Sisi ngo video kone kakintai, sim no kakato. हम तो बोल रहे हैं, यहाँ से स्टेटमेंट दे रहे हैं, हम अनाथ हो चुका है। ये आपातानी कम्युनिटी और ये जीरो मेरा माँ बाप हो सकता है, लेकिन कोई एसोसिएशन बॉडी मेरा माँ बाप नहीं हो सकेगा कभी भी। और वो हमको डिक्टेट नहीं कर सकेगा कि हम मेरा कम्युनिटी को कैसा बचा सकता है आगे। कि एक तो हम लोग को बॉयकॉट कर रहा था लोग, लेकिन ऐसे ऐसे लीडर्स लोग हैं, 99 खराब करेगा, एक अच्छा करेगा तो 99 खराब को भूल जाता है। तो लोग तो बोल के भी क्या, ये कमेटी समिति जरूरी नहीं, नेसेसरी नहीं है। अंदर में ओपिनियन देखा है तो ये लोग तो कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं चाहता है। Anu ambo, siika ST Bachao Andolan mi, siika movement simi, Ziro so halyampa koda scratch ok muchabala, ngunuka, munaruka, tribal atangka protection pa, ngunuka safety pa, jije paje ngunu siisi niitampa du, ngunu ato pa, so ato lila du, hiimi, ato pa jikan sa do pa, hala mudu pa la ngunuka siisi ka sorkara nii ngunumi protection bitola do, hiika hiimi verify mado pa, aya pa, hiika documentation mado pa, hala si molu movement mado, siika ST Bachao Andolan si, jije paje, limbu ke ngo simi, ngiika level o ngo ne mula do ngo ter support mudu, morally aha ngo simi beginning of mo he mo hengkandu, siika siisi mate, hiikane molu, ano kai movement, capital o mutela, Government of Arunachal Pradesh chikami, instruction kone muling kane la, ngunu so high power committee ako hala mulala, hiilo, siika ngunu ILP ka system simi, niitampa pe ngunu aya pa mukindon, ST atami niitampa pe ngunu protection bikindon, hiika movement mi, hiika procedure process mi mudo pala, CM Pema Khandu duda budla, instruction mulimbene. Hiimi siisi anu ambo, so Ziro so, ato ude o, ato ganda o chakula. Sim ngunu niitama doko akino pela, molu si Deputy Commissioner ka agion ho, including ngunka Tanii ka CBO ata, ngunka so-called mandated association atami gyo khungyo pala, meeting kone mugla convene mukate pendo, under the chairmanship of Deputy Commissioner Lower Subansiri. Siika meeting stam milso, niitanja pa hela pedu ngun kisi, ngunka ato ka ane aba, ngunu apex lulu, TSD chikang alama pajidonne, AYA chikang alama pajidonne, ASU chikang alama pajidonne. Siika simi importance lamba mudo pea, malo nunu anu ambo ka mune mi aya pa muchi la hela nunu ako plan butola mudo pea. Sim nunu public mi answer mukindo. Public mi luko dopa likindo. Sita meeting musulio. Nunuka ato ka opinion mi jaru luko dopa. Nunuka masi hala mudo pa ayaki mas pe anu ambo. Simi ngunu niitampa pe aimpa dula ngunu maina mukindo. Niitampa pe sim ngunu tamu hara ro muchine. Siika meeting chikang ala. Luko sa dopa, liki mas pea. Ngunka TSD, AYA, ASU chika awaj aro tapado, ano edo. Baki siika ngunka atan si niipa pe alaman. Nuja pe molu problem donu saksi pa. Simi ngo chingka nala chota dun. Anun public man takendo. Simi munaro takendo. TSD mi takendo, AYA-m takendo, ASU-m takendo. Niipa no siika meeting alama? Hosi anu ambo luko do, siika A P dari ko news il do, anu ambo luko do, ka already molu mi advance pa notification bitola do, luko tola do, inform matola do, ho proper official channel niitampa makin do, hujama matola do, hojalo hang response malu do, hiika lunu mat se ngunu pakoda, ano hanyam pugo. Agomi ngunu mi nii la kadendo. Ngunu so, ngunu Ziro so ngunu mi agomi otan halu duta ngunu siika paka ko eso tatii sukun koyo tatii pokun sula du halu du. Jije paje ngunu siika muju mesi siika henje mesi a jije ma ano mater tik lulimbo do ngunuka aba ata aba pa tansi hendi la hens do pea. Ego problem aba ji kuma se pea. Ho jije paje, siisi himia tanga aya sa kos ngunu henkin sa dokuna. Ngo da mid 40s, ho ichuche late 40s. Hiika age group okla siisi ka akaya himia ta. Siika tan si ngunu jije paje, si chikam baka hem kala paka munun simi, jije paje herdo. Ngo simi 100% anu ambo mi support mudo. Moga lunung gongi ta lukama, nunu jije paje ka ane aba, ngunka hol Tanii ka ane aba, niipa nunu alama? Sim luko lukato. Para pacho.